Ek nujer Dangubi Dimpidire egottor gora, emon mui no degong. Iyan olode Kumarghat bazar, mane main Kumarghat. Kumarghat bazar. Iyan olode bhai sab Dangu Hiramoy Chakma. Bar bar. Hojpana, hojpana. Te olode dena, dena, dena mane hojpana de. Accha. Dena de, te mane hojpana de. Eklo hojpana. Ar noi hono jeno mane, manuj hub kom. Ei, baba gano to dol gai. Te hi honne dol gai mane, top of the top, Chakma bidire hi honne, one of the best, mane singer. Ei do hor, dekore sino. Dada bala duro suna bala mini matte, mane special hira moja lo. Ese na. Ibe didi icche, tareo mo vlog-ot ikkunu. Dangubi DC Music Channel-or owner. Dol dol gan gai diye te. Rongo Bazar siyo, Tibire gan, ta Biju Biju ganno siyo. Rini Sana ganno siyo. Hojpana mor. Pottom hojpana, bek romantic gan olode Dangubi Dimpidi tut. Je restaurant-ot jebar elo, siyot bondo elo, ikke judo restaurant-ot jer mane. Ekkana meeting guri oi, ekkana guri interview lobar chesta gorong. Te bhei bon lok, Dangubi Dimpidi dara mui interview loine bahut mor monokamona puro holo. Semba semba Chakma celebrity loi mane mui ottorongor, mor bhaggo tomar mane ashirbad. Etto sona tomare sonatte hujuli goronge, hamakkai gorine tara support goccho. Mui request gocchong hintu personal issue tomare vlog-ot do mane tomare hoino dong bab. Edu nong dol dol gan bane mate mui request gocchong se, bujo? Ei indi age, bekkune icche sonatte aro indi ikko para bek hiron je duk parong mane mui chesta gorongor de. Te tarare support goccho, bare dol Dangubi di mane te mo sera dol, morano sangani guri dol. Te deyo handsome age, te deyo handsome age. Bana mui like som de. Bhei bon lok, Dangubi Dimpidi more mane hojpene bora pija ene de. Bari patturu patturu puro hobar nei. O Fuji, Rajasthan-ot thang do ekkunu, indi uni thebang, heno bang harai. Bot gom lagelo. Patturu patturu di, thank you. Bhei bon lok, ami ikkunu jer Kanchanpur. Te tara more sangadi gurine help gotton. Puro puri fele no parim mui. Sobel tarar hodok dol hospitality. Semba semba mane Chakma singer one oi. Singer, actor ikkunu te. Tui bijubi, mui bijudon siyot te acting hocche. Dangubi Monisha Chakmare tumi siyo. Ekka laje laje nacche diya bej re, hintu mui je dol piyong mane. Sonotte Dangubi Dimpidi tare chocolate hero oye, mui tare ice cream hero oyong. Thik age? Te toma nange te mane tui bijubi mui bijudon se ganno hero. Te ama Chakma ri se jodi te edok mane down to earth Ingreji di hoide. Te mane ekdom gom manuj diya mane Chakma hodadi, simple bhasha di, sangadi gom diya mane nilocche mane dole urine songkoron diya mane. Te teyo puro gom age, puro hobar nei, teyo ekdom more help gorer. Senotte bahut mui janang. Senotte tara ganon hamakkai gurine siyo. Bana mui hongotte bile nei siyan noi do. Tara ganon tumi nije babi siyo na. Tomar baba dise dekhana romantic heart ta puri udiya. Jani mon thadi oi, gutte thele man, prem thele man, buji pariba, mon thele man, feel guri pariba. Romantic gan, ei siyan ai. Te ikkunu bortoman ami Kanchanpur jei, sidu abar Dangubi agon ba Dangubi Puja Chakma age, chesta guri mui Dangubi Anura Chakma, te Dangu Putinggulo Chakma, Clinton. Dangu Clinton Chakma, tar poredi aro Dangu je music baje de Peterson mane PJ Chakma, siyune ottor balo mui chesta guri mui ikkunu. Te in the meantime, ikkunu mane buyer bar ekka gom lager. Thik age? Dergang. Iyen Dergang hoide? Dergang. Accha, iyen bile Dergang. Mone gorong aro gele mane tin gang obo goi. Ikkunu der oye. Highway an do dol age mane, Tripura an ekka develop pangor mane, gom age. Ei, ikko Buddho, left, mondir. Right. Te iyot ekko Buddho murti degong, ei Chakma na ei Buddho murti bo? Oi, ei Chakma adam. Accha, iyen Chakma adam hi nang? Ei Dergang? Hajuri sora honney iyan. Accha, iyen Hajuri sora? Ta sora age na nei? Ei to mujungedi se sigon ei bridge-o de, isin sora age nai. Accha, iyen isu sora age de? Hajuri sora. Accha, iyen Chakma para. Ei indi Chakma na, na siyen Bangal? Chakma adam. Accha, doi tidi Chakma? Ei Chakma Tibire mix up. Accha, Chakma Tibire mix up. Accha, Banga buji hare honne? Accha, Bangalunore bile Banga buji honne. Ta mane ami gottal buji Chakmaun. Te hola gaj degongor mane gom lager hola gaun, na suguri gaj, Chakmaunor tradition. Jidu tan Chakma sidu suguri gaj tulon. Gom lager. Te belok ikkunu pottan budili oye, sade do je ekkui pot lage, but ami judo pot agi ikkunu Kanchanpurot je jangor, Dangudai loi, te hintu mane indi iye, hi hoide, ei pottan bile Jampui Hills one oi Mizoramot jai de bile. Te umuli icche de pottan se hai onora de sen Assamot jedogoi. Tor sakka bo gurette bo. Sakka bo gurette. Bebon lok, Dangu Hirame Chakma, genguli geder, lungi lungi. Machmara, nangan Machmara, hintu mach no moron ebo. Ei so. O bari dol age gari botta, dine bari botta. Genguli, genguli. Point to sangadik gurine memorable de. Ami bek baj guai. Baj gottele mane hi noi mane. Hon mui mane Rajasthanottun Delhi ene, Kolkata hon Agartala ene aiche mane dega asole, degi. Asole golap pida asole lucky to. Bana ije nangin nen de, sidin ye hi hoide. Accha. Birongotte ujuttu no ma jana ije bejo jana. Amatte golap pida je tu hi kahini tu ngai se Dergang anda je. Accha, yen Dergang. Dergang. Ini sosora Dergang. Ije dap to masanga ini hama dap sini Rajasthanot mui. Aye. Der bojor lunga haba ikku ije no bang. State level Bizu. Ledrai Dewan, Ledrai Dewan. Class. Accha, accha, accha. Bebon lok, yan Machmara bazar. Party kuri ne. Accha, nan sorang eidu mane Bizu Mela pujje de, 50th State Bizu Mela e bojor. Mane Yan Machmara to mach mar philo nai. Idu jar buru bhai di. Yes. Ai, ko duri phedang dolun. Na, tui no kam uri beto, no lebi. Bajjo thana debe inno. Ei, jar buru buchu. Ai, ni do jar dong, ene pura jar. Ei, isen no, isen no. Accha, yo jar buru bhai di. Bajjo thana debe. Accha. Mane, udu digi di. Ai, somay dong, mamo. Na, na, yan sa bagan, bebon lok, sa bagan. Hintu dol age indi, hintu jar degong, bapre, iyen har, sa baganan har, Chakma na Bangalor? Government, government. Government-or? Iyot mane iye. Te bebon lok, ka hotto orine jangor interview lo, amai du mane content ani dibatte. Amar Chakmar artist-unore ekka mujungot anibatte. Karon gaan ikko nigilile, bana actress-ore ba actor-bore ami sedi ai, yurine ba honna ganno giye, sen ekkena mane nangani udei. Hintu se pijedi behind the scenes balokkani thai do. Te siyani hobor pana dorkar, mane deeply inside jana dorkar. Jemen nahi dangu, are mane ta ganuno bekkune najon, homor pagan. Daba namana dik dik uri ude. Ta gaanun sunile pai. Hintu siyani gotte siyot teyo adamor adage. Teyo mane gaan taan lege, babi pai, hi ligibo, hi lyrics ligibo. Mas mara. E bahut hosto. Mas mara, cross buji. Ebo jir, ebo bahut durot age, mui dong elung udi. Aro dur age. That road is under construction. It is direct highway link to, 6 kilometer tui umile hui hotte, 6 kilometer. 4, 4. Jabottri no lunge ya, Jabottri tor 6 kilometer to parapang. 4, I thought. 4. 4 kilometer. Ha. O, Bebon lok, nuo nuo jaga saoli ikke lagette je somare degongor, prothome no degongor, sikke feel otte mor nuo nuo jaga. Te Bebon lok, iyan ami lui longi Kanchanpur bazar. Undi mon degongor ekka, camera zoom guri dong. Arunachalot jikko guri dege, sikke mon dega jar. Te Mizoramot do hukko gano dilunge mane sindiyo mane ikkuri mon dege ekdom. Ei doge ole do Kanchanpurot je Chakma agon tara dol dol jagat agon. Karon ette sidu puro left right, left right gurinei mane mon par oye elong highway dol por. Ekkana jar diya mane red o dette siyot not recommended, ekdom not recommended from my side. Dinodi travel gorana. Ui, yo so tui mon so. Dol age scenery, Arunachal ani. Adam honne, Budu Para honne, Budu Adam. Iyan Budu Adam, he Bud nilo ne nai? Budu, Budu. Budu. Are. Sido Budu. Sido Budu, hatolo Budu. Acha, ese Budu Adam. He. Te Budu bari. Iyan do ekdom unutilized. Eh, indi, indi, indi. Ini hi? अरे, ये दुकान तो बंद है भाई। बंद है, चलो, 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 हो गया। Ini, ini, ini. Te, te, yani to mane unutilized na bui gorana nai. Ino dan bui gora dorkar. Dan bui do yani. Ta to ikke season de nai, ka olor. Ikkunu to off season, off season da, ar ka jor dile de lai bakka. Off season ikkunu to jor dine der do ikkunu. Ei do pani age do. Aba al chole maro. Al se ikkunu, bai te abuja gano, al no soto na de. Te Bebon lok India so, Kanchanpur. Iyan bana Kanchanpur Adam direct nai, nai hiju nang age aro. Iyan Budu Adam. Acha, Budu Adam. Budu Para. Budu Para. Ami jette siyan hi para? Ei do Budu Para do side do. Ses. Is the what? Te Bebon lok, dangure lak piyong, mane screenot sana, YouTubeot sana, aro real lifeot sana, bahut difference mane. Te more tumi hakke Chakma, hakke Bangal sanni dega buli, ikkunu mui Bangal oyong, karon dari nigile mor. Te tare lak pilong, bahut gom lage, dangu interview doj, bahut gom lage. Tare osongkho dhonnobad da. Te thik age, te gome thebe de aro lak pabe, thik age? Obo, bye bye. Bebon lok, tormoj helong, tar poredi ye pide dunni, bekkun buji agi eni ju. Te tomatte ye bekkune icchon idu. Na de amar best. Ta ham age, tarar ham age. Mujunget, mujungedi dijon Maharati. Te pijedi agon. Habor ani kono. Dangubi aro dangu. Jarji. Jarji. Clinton Chakma. Aso. Acha. Pisa age, iya age, tara tumi no, iye no goro. Te iyan Kanchanpur market. Oi, oi, oi. Bari dol age Kanchanpur adam, iyan olode Kanchanpur.